Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi börö huhuo, ba migu tanggal 1 mbaŵa si lima 2022 ma'ökhö andre, da tahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno ba nifolakhömi ndra'ugö Lowalangima, ba wa'ebua dödöu ötehegö so ndra'aga tanö fönau ba nahia andre. Ba iada'e So'aya, ökaoniga ba wo'angerönusi taroma limö, ba da ma'andrö khöu, ba yoini ndra'aga Ehehau ni'amoni'ö, irege aboto ba dödöma gohitö dödöu khöma ba daroma limö andre. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo khöda tehalö moroi ba zura Sinunö Dawido faza 4 ngawua 2 irugi zi 9. Sinunö Dawido faza 4 ngawua si 2 irugi zi 9, imane taroma li Lowalangi: Na mu'aodo khöu ba fondrondrongo khögu, ya'ugö Lowalangi fa'atulögu andrö. No öbologö dödögu me no tofera. Ebua'ö dödöu khögu ba fondrondrongo wangandrögu. He ya'ami niha, heza irugi wa tobali fango'aya zumangegu? Mi'alui waya wangomasi'ö si lö boto. Ya'aboto ba dödömi, wa ifaehusi Yehowa zatulö tödö andrö khönia. Ifondrondrongo Yehowa na mu'aodo khönia. Mi'ofönu ba böi mifazökhi horö. Mifatoutou tödömi ba gasomi andrö ba mihonogö ami. Mibe'e zumange soroi ba wa'atulö dödö, ba midönadöna khö Yehowa hadia ia. Ato zanguma'ö, haniha zangoroma'ö khöda si sökhi? He Yehowa, faöga yaŵama haga mbaŵamö andrö. No ö'omusoi'ö dödögu moroi me oya mbua nowira ba agura. Öfadölö ndra'o ba u'anema'ö mörö lö hadia ia. Ya'ugö Yehowa zamaigi, fa'ahono ndra'o ba nahagu, he ba zi ha ya'o. Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö: Ifondrondrongo Yehowa we'ao mbanua-Nia. Tuhan mendengarkan seruan umat-Nya. Ya'ami banua Zo'aya, fa'ohahau dödö, oi da'ö khamötö niha ba gulidanö andre. Dozi niha, omasi ia na falukha ia wa'ohahau dödö ba wa'aurinia, ba wongambatönia, ba lala halöŵönia, ba si manö göi ba gohitö dödönia. Ba hiza, na ta'osisi'ö lala wa'auri ba gulidanö andre, tenga ha fa'ohahau dödö zi falukha niha, falukha göi busibusi dödö, falukha gabula dödö. Busibusi dödö awö gabula dödö tebai tatimbagö. Samuza inötö tola alua ba wa'aurida. Samuza inötö tarasoi. Na si manö, hadia lala nitörö ena'ö tola falukha ita wa'ohahau dödö ba gulidanö andre? Ba daroma li Lowalangi börö huhuo andre tekaoni ita ena'ö ta'a'aro'ö dödöda khö Yehowa. Hana? Me ifondrondrongo Yehowa we'ao mbanua-Nia. Ba faza 3 ba irugi faza 4 börö huhuo andre, tedunödunö hadia zalua ba wa'auri genoni Zo'aya ba ginötö andrö. Ba faza 3 terahugö zalua khönia, ya'ia da'ö ato zi fa'udu khönia. Fangandrönia ena'ö i'orifi ia Lowalangi, ba fehedenia ba zi fa'udu khönia, da'ö nidunödunönia ba börö huhuo andre ba faza 4. Ba nudu sato si falukha genoni Zo'aya, ha khö Lowalangi i'andrö wangorifi. Börö me aro dödönia, wa ifaehusi zatulö tödö khönia Yehowa, ifondrondrongo Yehowa na mu'ao khönia. Turia somuso dödö da'e khöda ya'ita banua Zo'aya. Turia somuso dödö khöda na inötö falukha ita nudu. Turia somuso dödö khöda na inötö so busibusi dödöda, ma na inötö falukha ita gabula dödö. Turia somuso dödö khöda ya'ia da'ö, na mangandrö ita khö Lowalangi, na so nududa, na so busibusi dödöda awö gabula dödöda, ifondrondrongo Yehowa. Me fefu zatulö tödö ba ifaehusi Yehowa. Börö da'ö sinangea tafalua ya'ia da'ö, si föföna: Böi tabulö'ö ita ba wa'atulö dödö. Böi irege salua ba wa'aurida tobali samabali ya'ita ba khö Lowalangi. Eluahania, tafaondragö fefu zalua ba wa'aurida molo'ö somasi Lowalangi. Dumadumania na falukha ita nudu, tenga talau zahono, hiza'i, tafalua zi tola tafalua ba wangefa'ö ya'ita ba nudu andrö si faudu ba zomasi Lowalangi. Dumaduma bö'ö, na so gabula dödö tenga talau zahono, hiza'i ta'alui lala ena'ö aefa ita ba gabula dödö andrö si faudu ba zomasi Lowalangi. Hana, na talau zahono ba gabula dödö si falukha ya'ita, ba tola manö ihawui ita fa'abu dödö andrö. Ba lö mendrua manö, tola tobali sanaisi ya'ita ba wamalua somasi Lowalangi. Na lö tebulö ita ba wa'atulö dödö, ba ibe'e khöda wanuturu lala Lowalangi, i'alui lala ba wangefa'ö ya'ita, i'alui lala ba wangorifi ya'ita. Imane taroma li Lowalangi, na alau ia ba lö adölö ba danö, ituwu sa dangania Yehowa. Tola tabaso ba Zinunö Dawido faza 37 ayati 24. Ba ba Zura Gamaedola imane, mewitu sa alau zatulö tödö, ba mewitu maoso, ba sebua horö, ba tetaru bagi na göna famakao. Tola tabaso ba Zura Gamaedola faza 24 ayati 16. Si dua nifaluada me ifaehusi Yehowa zatulö tödö, ba me ifondrondrongo na mangandrö khönia, ya'ia da'ö. Ena'ö ha khö Lowalangi tadölö ita na so zabu dödöda. Böi tadölö ita ba bö'ö. Böi ta'erogö Lowalangi. Hana, me ha moroi khö Lowalangi so wa'ohahau dödö, ha moroi khö Lowalangi so wa'ahono dödö. Da'ö nifaduhu'ö Genoni Zo'aya ba mbörö huhuo andre. No ibologö dödönia Lowalangi me no tofera. No ibe'e khönia wa'omuso dödö Lowalangi, töra moroi ba wa'omuso dödö ba niha sanema bua nowi ba agu. Ahono dödönia wemörö, heŵa'ae na so nudu samasui ya'ia. Moguna aro dödöda ba daroma li da'e, wa fa'omuso dödö ba fa'ahono dödö sindruhu, ha ba da'ö tasöndra ia moroi khö Lowalangi. Eluahania, fefu zi so ba gulidanö andre, fefu zi so khöda, fefu we'ewe'e dödöda, tebai ibe'e khöda wa'omuso dödö sindruhu. Tebai ibe'e khöda wa'ahono dödö. Hana, me fefu da'ö lö mo'ahonoa, lö mo'arota. Da'ö nifalua Genoni Zo'aya ba ginötö falukha ia nudu, ya'ia da'ö khö Lowalangi idölö ia ba wangandrö fangorifi, irege ahono dödönia. Ba hiza, ba niha si fa'udu khönia si manö göi ba zango'aya ya'ia, i'andrö ena'ö böi latohugö gamuata si manö. Böi lafalua gamuata si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Si sökhinia, na ya'ira labe'e zumange khö Lowalangi soroi ba wa'atulö dödö. Menemene nifa'ema Genoni Zo'aya andre ba zanga'asogö khönia busibusi dödö, ya'ia da'ö ena'ö böi laradö ba gamuata samakao samati khö Lowalangi. Böi laradö ira ba gamuata si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Hana, me ha niha satulö tödö nifaehusi Lowalangi, irongo na mu'ao ira. Famahaö khöda ba da'e ya'ia da'ö. Na tesöndra ba wa'aurida gamuata si fatuwu khö Lowalangi, lö moguna na taradö ita ba da'ö, moguna so wamalalini era'era. Fa'atulö dödö da'ö zomasi Lowalangi tafalua. Ba wangöhölinia ya'ita ba huku horö, ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, si no mate ba si no maoso moroi ba ngai zi mate. Tebai tatimbagö, wa ba ginötönia so manö busibusi dödö ni'a'asogö nawöda niha khöda. Hiza'i ya aro dödöda, wa so Lowalangi si fao awöda. No iŵa'ö, "Fao ndra'o khömi ero ma'ökhö, irugi gamozua götö danö andrö." Dozi ita samati tekaoni ita, ena'ö böi tobali ita solohe busibusi dödö ba nawöda niha ba gulidanö andre. Ya'ami banua Zo'aya. Töi migu khöda ma'ökhö, ya'ia da'ö Misericordias Domini. Eluahania, da usuno wa'ebua dödö Yehowa andrö. Börö da'ö, böi tebulö ita ba wanuno töi Yehowa ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. He na falukha ita nudu awö busibusi dödö, ena'ö ha khö Yehowa tadölö ita, me ifondrondrongo Yehowa we'ao mbanua-Nia. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya si no ötehegö marongo ba zi mane fa'alaŵa luo. Ba da ma'andrö khöu, tanögö ba dödöma daroma limö andre. Ena'ö aro dödöma So'aya, wa lö tebulö ndra'ugö ba wamondrondrongo na mu'ao ndra'aga khöu ba ngawalö busibusi dödö si falukha ya'aga bongi ba ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.